Dəvardə əsri 90-minə soronədə bütün kanə SSRİ məkanədə, həmən Azərbaycanədə xeyli siyasi münaqişon, məsəlon rost bin. Həmən anqılədə SSRİ prezidenti Qorbaçovi elan kardə oşkoəti, tolerantəti siyasəti. Oşkoəti bəmə çiş doe? Tolışi xəlqi çiş doe? Tolışi xəlqən boştə hüquqon bə səpo eşte, əçəy fəalon, xəlq ne, əçəy fəalon bə səpo eşte. Həmonə dövrədə, 90-minə sori əvvəlonədə əmə Lankoni diyədə, şağləsi diyədə Avesta cəmiyyətımon soxte, tolışi cəmiyyət, çı tolışi folklori, əçəy mədəniyyəti, tarixi otor-otor karde qoroş. Peşo Azərbaycanədə erməniyon, Qarabağda jiyə erməniyon bə Azərbaycani suvereniteti vəynə koşon barde, mitinqonşon bino karde, Azərbaycaniku co be tələbonşon noe. Bın mubarizə həmən Azərbaycani ərazi iyəti kəş karde qoroş, nığo doe qoroş tolışi cəmiyyətədən xeyli odəmon iştirakşon karde, bə iminə müdafiə beşə kəsonədə tolışi icma üzvon bin. Çəvonədə çı Əlikrəm Hümmətov sədə be, çəvon sədə, Lankonədə Xalq Cəbhə Lankoni şöbəşon soxte və bə Azərbaycani ərazi iyəti müdafiə karde qoroş bə mubarizə eştin. Konkret şımə sual omedə yəğın ki, bə 90-minə soron, 93-minə sori hadison aide. Bə qoroşən həmonə dövrədə bə hakimiyyət Azərbaycanədə millətçi qurum bə hakimiyyət omə be, de demokratiya nomi, Xalq Cəbhə bə hakimiyyət ome və əvon i sori dılədə ıştə siyasətşon bə iflas karde. Bı çımi vəynə Azərbaycanədə 4 iyun Gəncə hadison bino bin, etiraz be bə mərkəzi hakimiyyəti. Həmonə dövrədə Lankoni haft rayonədən hərbi hissə ki, Əlikrəm Hümmətov çəvon rəhbər be, əvon ərazi betəhlükətişon bəştə qi peqəte və əyşon hakimiyyətşon bə dast se. Nəticədə jıqo be ki, Azərbaycani tərkibədə Əlikrəm Hümmətov və əçəy tərəfdaron Tolışi Muğan Muxtar Respublikaşon elan karde və həmonə dövrədə çı xəlqi deputaton iclasədə, sessiyədə, məclisədə, xalq məclisiyədə ım məsələ müzakirə be, qərarşon qəbul karde Azərbaycani tərkibədə Tolışi Muğan Muxtar Respublika elan bıbu və Azərbaycani parlamentşon müraciət karde. Həmonə vaxtədə 1993-minə sori 23 avqustədə ım Tolışi Muğan Muxtar Respublika bə suqut şe, peşo bino be çı tərəfdaron, iştirak kardə kəson bo həbs kardə bin. Xeyli odəm həbs kardə be. Mı həmən bə dövrədə, 93 dekabri 13-də müdafiə komitə, bo həbs kardə kəson müdafiə karde qoroş müdafiə komitə hozı kardə be, mınən çı sədr vıjnə bim. Jıqo be ki, 94-minə sori Əlikrəm Hümmətov qətə bəbe, çı MTN-i, Azərbaycani Milli Əmniyyəti Vəzarətədə mandə be, çəyo əvon sentyabri 22-də vitin, çı bəpeştə xeyli təqibon bin, xeyli odəmonşon qəte, peşo oşko be ki, 95-minə sori avqustə manqədə Əlikrəm Hümmətov, əyo çokəs vitə be, vitə kəson i poə bə Rusiyə vitə bin. Əlikrəm Hümmətov, məvot bən, hejo Lankonədə bən. Lankonədəşon əv dıminci kərə qəte, bo həbs kardə kəson dıminə ləpə ome, çiki kədə əv mandə be, çiki kədə niyo bəbe, əvonşonən xeyli qəte. Yəni həbs kardə kəson siyahi vey dıroze, to bə 120 kəsi odəm qətə bəbe. Çəvonədə vey xeyli qılə heç konədə aidiyyət nıbə kəsonən bəbin, bə təqibi dalğəy qınə bin, əvonşonən qəte. Xeyli odəm həbsxanədə marde, zindonədə marde. Xeyli odəmən beşə peşt de əhvi və ya ıştə mıddəti hıtin, beşin, dı manq, se manq noxəşişon həbsxanə, zindonədə peydo kardə be, peşo əvonən dı manq, se manqi dılədə tələf bə kəson bin. Jıqo qılə şey isə ki, qılə misal bıəm, məxsusən, məsəl üçün ki, Əlikrəm Hümmətovi boon, dı qılə boə, həmonə dövrədə qətə bəbe, əvon bə Talış Muğan Muxtar Respublikə koy heç qılə aidiyyətışon bənıbe, çəvon qıno əv be ki, əvon çı Əlikrəm Hümmətovi boə bin. Və ya çəmə xəlqi patriotə şair, mərhum Əli Nasir qətə bəbe, əçınən bə Talış Muğan Muxtar Respublikədə qılə rolış bənıbe, əçı tolışə şair be qoroş, əvoni mudafiə karde qoroş əvən həbs kardə bəbe. Elçibəy, votedəm, mı qəpım je, Xalq Cəbhə i sor hakimiyyətədə be, 92, 93-minə soronədə. Əyo millətçi unsuron de demokratiya nomi bə hakimiyyət omə bin, əvon oj-oşko bə tolışi qarşı ko qətedə bin, oj-oşko. Yəni çəvon iminə fərmanonədə qıləy əv be ki, məlum be ki, həmonə bə hakimiyyət omə ruji maştəni Elçibəy de iqlə fərmani 23 qılə tolışə ziyalı, yəni barzə vəzifonədə ko kardə kəsonış i şəvədə de iqlə fərmani koədəş bekarde. Çəvon iminə əməliyyatən bə tolışi regionədə, tolışi məholədə əv be ki, əvon 1992-minə sori iyulə manqi 16-də tolışə məholədəşon subtropik əməliyyatışon bə vırə rosne. Oj-oşko bə ərbobon kə dəşin, çəvon əmlakonşon çəvon dastə se, əvonşon torsone, yəni burjuaziya votdən, ərbobon votdən. Qıləyən ən yolə əməliyyat çə manqi 16-də iyulədə Ostoro rayoni Şahağac diyədə dəvonə be. Əyo iqlə xeyzonşon qətliam karde. Həmonə kədə peşo təbliğatonədə vey nişo doəbin ki, odəm narkobarone və ya silahış peyətə bə hukuməti vəynə. Ancəx məlum be ki, bə kədə iqlə kəsoyb, Quləğə Quliyev, çəy xeyzon, çəy qılə 13 yaştə əğıl, qıləyən İronıjə ğonəğ çəy kədə hesbe, cəmi ço kəs bin, yəni bə çəvon vəynə qətliamşon karde, əvon kəşon de minə ğandə, silahişon tıpne, əvon əyo xətm bin. Imiyən çəmə tolışə məholədə Elçibəy hakimiyyəti ıştə etimodış dın hadison qiniş karde. Mande ısətnə hakimiyyəti, ısətnə hakimiyyət çəvon fərqli, oxşar cəhəton, oxşar cəhəton, bə tolışi munasibətədə mı hesob kardəm ki, əvon oxşar cəhətonşon hese. Ancəx fərq ıme ki, Elçibəy bezu be, zəif be, ısətnə hakimiyyət zumande. Votdən ki, boçiş kıştə, kıştə qədə vote rost əbıni, kıştə şərait soxtə bə, yəni əmə zındəmon ki, əvon həbsxanədə deynən vəfatşon kardə. Dəqiq çəm dastə məlumaton nin ki, əvon kon şəraitədə mandən. Hər halda bəvon şərait soxtə bə ki, əvon həbsxanədə, boçi ə alimon həbsxanədə mardedən, əçəy səbəbən oşkoye. Yəni həmonə dövrədə, ıştə dövrədə, 2007-minə sori Novruzəli Məmmədov qətə bə, həmonə dövrədə əv tolışi tarix, ədəbiyyati, zıvoni tədqiq kardə yeganə alim be. Fəxrəddin Əbbaszodə 2020-minə sori noyabrə manqədə vəfatış kardə, həbsxanədə şəhid bə. Həmonə dövrədə isə əv yeganə alim be ki, tolışi zıvoni tədqiq kardə be, və yo luğəton nıvıştə be, və yo qrammatika nıvıştə be və ilaxır. Ha, əmən yəğin ki, qılə alimon votdən ki, aqilon votdən ki, ə xəlqi ki məhv karde pidə, çəy zıvoni çəy dasto bısən, aydın məsələ ki, zıvon nıbe, xəlqən əbıni. Vote rost əbıni ki, umumi tolışi xəlqiku qəp jəy əbıni, talışlar, tolışon voteədə, həmə tolışon bı mubarizədə nin, adətən xəlqi aktiv hissə, fəal hissə yo mubarizədə iştirak kardə. Səhvon bəben, bıbunən tarixədə çiç hosone ki, peş hadison bımi ğıymət bıdə. Isə hosone, həmonə şəraiti, həmonə hadison nıznə odəmon bəzən təhlilon kardən, ısə rohəte təhlil karde, bımi ğıymət doy. Həmonə zəmoni kontekstədə diyə kardeədə səhv peydo karde i kə çətine. İminə nubədə tolışon ıştə kədə bino kardənin, ıştə kədə de ıştə əğlon, de ıştə övladi, tolışi zıvoni nığo doy qoroş, de ıştə əğlon tolışi qəp jənin, de ıştə xəlqi, de ıştə milli mənsubiyyəti fəxr kardənin. Çəmədə bəştə kompleks nıkən, nıvoton ki, adi odəmon votə məişət səviyyədə ın zıvon bə çi lozime, bə jı votə kəson hestin, ımon səhvə roədən. Tolış, har millət ıştə xəlqi, ıştə zıvoni həxədə fik kardəniye, əçəy bə həmçı Xıdo əmonəte bəmə, ıştə bəştə gələcək nəsli rosnəniye. Bənə cəmi xəlqon, mı hisob kardəm ki, Azərbaycanədə jiyə xəlqon çı Azərbaycani milli sərvəte. I mı hisob kardəm ki, hukuməti yolonən jıqo bəbe qəbul bıkən. Im zənginəti, ım mehribanəti, ım tolerantəti ki elan kardən, multikultural dəyəron ki qəp jedən, ım tolışon qılə Azərbaycani, ijən votəm, ərazi iyətiyədə şəhidonşon doə, qaziyon hestin bütün diyədə, yəni ımon Azərbaycani qılə xolçə təki təsəvvur bıkəmon, əçəy ən yolə nəxşonədə qıləyən tolışon bənine. Bəpe bıbunən, inşallah.